তোমরা। ঠিকই তো আছে। তুমি দেখো নি, তুমি দেখো আর কি। এমিটারে সময় দে, সময়, সময় দে। আমি তো জানি। সময় দেওয়া অইছে, তোমরা উঠে এমিটারে মুভমেন্ট করে। বলি জানো। তুমি উঠতা পারো না। আপনি উঠে কইতা, আপনি উঠে কইতা। বলি, এত রাত সম্ভব না, আমার দ্বারা যাওয়া। সকালে গিয়ে সকালে দেখা দিব, শর্টকাট জিনিস। অখন গো মাই তুমি মাথা টেনশন করো, আগে তাই করে আমি যাও, যাও। আর আপনি উঠে কইবা, আর পারলে গো মাই তুমি যাও, আমরা পারতাম নায়। ওকে, ওকে। জানি মারি দিয়ে দে, পারতাম না, আমরা ঘুমাই দিলাম গিয়া। তা সকালে দেখা দিব না। ওকে, ওকে, রোল, অ্যাকশন। আম্মা। আল্লাহ রে, মশা খাইলিবো বুড়া মানুষটারে। আল্লাহ। আম্মা, অসুস্থ মানুষ। রাইত কটা বাজে? আমরা এখন দিতাম না, আমরা দিতাম সকালে দিন। যাও, যাও, তুমি এখন দিতাম। এক মুসিবত হইছে না। বললাম। এটা জোর হয়ে গেল, মারে মারি দিলাই। আর আপনি এত উঠে হইয়ে না, আপনি বইয়া বইয়া রাখবা। উঠে হইয়ে না। খোলা যায়নি। তো দুশো ঠেলায়। রোল, রোল। আরে ইচ্ছা করে না মারে মারতে, না বউ পিটাইতে। এ ওগুলো বউ পিটানি একটা না বলে। দবা দিলাম। বউ পিটাই। ওকে, রোল, অ্যাকশন। আল্লাহ রে পুত, তোর বাপরে খাইলিবো মশা, তোমরা তো বুঝো না নি। আম্মা, অখন রাইত বাজে 4টা, আমরা দিতাম তো রাইত করি, সকালে আমি দেখা দিব নে। যাইতেও তুমি যাও, আমরা দিতাম পারতাম না। এক মুসিবতো পড়লাম রে বাবা, এই বেটা গোটারে লইয়া। এখন আমার বিছনাও জাগা লইতো না, বেটারে লইয়া অমন এক বিপদো পড়ছি। আমি তো একলা একলাও যাইতাম আর পারতাম না। কেউ শোনা, আর গান আর শোনা। বাচ্চা। আর গান শোনা, কেউ শোনা। এখন হইলো আপনারা শেষ, এখন হইলো আমি খাবো। মাতবর চাচা। পারিনি। মাতবর চাচা, আপনি শেষ তো? আপনি, পাপড়। ইয়া আল্লাহ, আমার আমি কই, উনা। ইনো রুমর তো আমরা কাম তো শেষ। রুমর কাম শেষ। খালি ও চুরির দৃশ্যটা রইছে, খালি ও গিয়া জানে চুরিও করতা। হয়, শেষ, দুইটা সিগারেট আটাই দিছে। ফোন করো। কইলা বলে গেছে কথা বল। তো আমরা গরু নিয়ে আরাইমু। আবার বলে যাওয়া লাগবে। ও, ইগু এখান তো বাদ অসুস্থ মানুষ। রাইত অখন কটা বাজছে? তোমরার বাপ তো, বা দোকার বালা, তোমরার বাপ তো। বাপর এত কতবার গেলাম, আর কেনে দিতা? আচ্ছা, যাও, তোমরা যাও। আচ্ছা রে পুতাই। না, তুমি যাও। আচ্ছা রে পুত, আচ্ছা। তো কালকে সকালে যাইবে নি কো? আচ্ছা, দেখা যাবে নে সকালে। আচ্ছা, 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 রাখো। কালকে সকালে রাখতাম না, জাস্ট মাস্টারও। কালকে সকালে চিন্তা করতাম না, খালি ও চিন্তা করতাম, এই বেটারে লইয়া পড়ছে। দেখি তো, আম্মা কারো দিকে কে ফোন দিছে? দেখছেন কে ফোন দিছে? হ্যালো? হ্যালো? জি, আসসালামু আলাইকুম। বাবা, আমি মাতবর কইরাম রে বো। জি? আপনি কিতা ও বশির মিয়ার ছেলে নি? জি, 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 আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। ও বেটা, বাবা, তোমরা তো বড় বালা রে বেটা, কিন্তু তোমরার বাপর লাগি তো আস্তা গাঁওর মানষে বড়, তো আজকে আমার বাড়ির গরু চুরি করি নিয়ে আর কি। আর ও তখন গাঁওর মানুষ সহ ওখানে বান্ধিয়া রাখা হইছে দেখো। তোমরা আচ্ছা, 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 আমরা দেখলাম, দেখলাম, দেখলাম। দেখছো নি? যেটা কইছো তো হইছে। ও, তোমার ফুয়া যেটা কইছো তো। যাও গিয়া আনো। কইলাম না তোমারে। কিতা হইছে? কিতা আমার কো বান্ধিয়া? ও গরু চুরি করি রাস্তার মাঝে বান্ধিয়া রাখছে। কে? কে জানে না আব্বায়? দূর, তোমরা ডায়লগ বন্ধ। হইছে, হইছে, হইছে। মাতবর চাচায় বাইন্দা রাখছে। আচ্ছা, না, এখন এরা আনা দরকার আছে। ও পুত, ও পুত, চল দে পুত, অখন বেজে আছে, অখন চল দে পুত। এই অসুস্থ মানুষ লইয়া। মাতবর না কইলাম, মাতবর চাচার কথা। হ্যাঁ, ও পুত। আচ্ছা, দে। চল দে পুত, চল দে পুত। আর আমরা ডায়লগ দিলাম না, আমরা দিতাম না। মাস্টার রাইট, দিলা, রাইট। মাস্টার। ওগু আবার মাস্টার লইতাম না। ও। না, না, ওই তো রাখবেন, নেবেন। ও তো ওখান তো